और आज के दिन अपन है नी गोवर्धन की पूजा करा और अपना गाय ढोर माल के सजाए और इनकी पूजा करा है अपन। अच्छा। ओह नो! ओह नो! ये एक लगा पहले, उधर, उधर, उधर। ले चल बटदार, देख ले सारे, कौन सा फटीका चाहे। ज्यादा बड़ा मत ली, नी तो हाथ पे फोड़ लेगो। ये ले लो बड़े भैया। हाँ, देख लो मांगू बा, कौन सा। लाल ले लो, है नी? हाँ, ले ले, ले ले। और ये ले लो बड़ी लाल। हाँ, ले ले, ये भी ले ले। भैया, एक वाइन रॉकेट ऊपर जाने वालो, हाँ। पूरे तो एक पैकेट पूरो। ये देखो बड़े भैया। हाँ, मांगू बा, ई ले लूँ? हाँ, ले ले, ले ले। भैया, एक सुतली को पैकेट दे दो। सुतली का पैकेट ही है ना बड़े भैया, ये देखो। हाँ यार, बहुत जोर से फूटेगा ये तो। मांगू बा, ई ले लूँ? हाँ, ले ले, ले ले। ज्यादा बड़ा तो नहीं है? नहीं है, नहीं है। हाँ, रख ले। अरे बटदार, असो कर, ये रॉकेट बम को पैकेट मत रखे, कहीं का दूसरा घर में आग लग गई तो फिर? मांगू बा, नहीं लगे, मैं दूर रख के फोड़ दूंगा। अच्छा। चल, रख ले जाते। अरे मांगू बा, देखो कितना बड़ा है, मैं तो ये रखूंगा ही। अरे नहीं बटदार, ये तो गंज बड़ा तो था, हाथ पे फोड़ लोगे इनसे, रहने दो, मत ले। अरे मैं तो ये रखूंगा। हाँ, चल रख ले, हाथ पे मत फोड़ ली इनसे। हाँ। अच्छा हो गया, चलो ठीक है भैया, इनका पैसा जोड़ दियो। हाँ भैया, ये एक अपना सुतली बम का पैकेट हो गया, एक रॉकेट हो गया और एक अनार हो गया हुक्का। और चकरी हो गई है। पूरे मिला के अपने 1000 रुपये हो रहे बड़े। अच्छा, 1000 रुपये हो गए? हाँ। 2, 3, 4, 6, 7, 8। ये लो, 800 रुपये रखो। और दे दो भाई, फटीका। मांगू बा, 800 रुपये में तो नहीं आएगा ई। अरे रख लो यार। अरे मांगू बा, नहीं आएगा यार। अरे दे दो फटीका, तुम तो रख लो 800। चलो, हाँ, ठीक है। चलो बटदार। सुन बेटा, थारे आज काको तने, आज दिवाली को बड़ो तने को, और आज के दिन अपन है नी गोवर्धन की पूजा करा और अपना गाय ढोर माल के सजाए और इनकी पूजा करा है अपन। ओह नो! ओह नो! अरे साला, बटदार की शायद धन में फटीका घुस रहा, थोड़ी सांझ तो हो जान दे। तो मांगू बा, तो दिवाली है, 12 महीने में एक बार तो आए, तो फोड़ लेन दो फटीका। अरे तो बटदार, उन्हें खला में जाके फोड़े नी, कईं हमारा आगे पीछे फोड़ रहे फटाका। हाँ भैया जी, क्यों मांगू बा, उन्हें जाके फोड़ लूँ बम मैं? अरे हाँ बटदार, उन्हें पीछे जाके फोड़ ले बम तू। अगर थारे ना बम से म्हारो कुर्तो बल जातो ने, तो म्हारा जूता थारे यहीं दिवाली मनाने तो मैं। हाँ मांगू बा, पीछे जाके बम फोड़ लांगा। लो भैया, आ जाओ, बम फोड़ांगा। चल। चलो, आ जाओ, जल्दी जाओ। हाँ, बिना फालतू म्हारी केड़ी के बिचका दियो के। भैया जी, देखो, मांगू बा ने देखो कितना सारा फटीका लेकर आए, देखो ई। पन्नी भर के लिए यार तम तो। हाँ। चल, अपन फोड़ा, है नी? भैया जी, मैंने सुना नहीं? हाँ। ये लाल फटाका, लाल फटाका, हाँ। इनके आने खाने जमाता। हाँ। और बीच में लगा चकरी, हाँ। तो फटाफट सब फूट जाए एकदम से, नी? अरे भाई। हाँ। हाँ, चल, चल, चलो, चल। चलो। ये जमा दे। जमा, जमा। हाँ, आने खाने कर दो, आने खाने। यो सफा कर, चकरी नहीं चलेगी नीचे में। भाई, यहाँ लगाओ, यहाँ। नहीं, आने खाने जमा, आने खाने। भैया जी, बड़ा बम में ये फोड़ा, आप छोटा फोड़ा, बताइए। हाँ नी? हाँ। और? भाई, इतना और कर दो, गालो पूरा। नहीं, नहीं, और। भैया जी, बस। नहीं, नहीं, और, और। अब देखो नी, कितने नी। इनके थोड़ा दूर दूर करे, चकरी चलेगी, नहीं तो भाग जाएगा ये। हाँ। तो कितने जोर धमाका करेगा, फट, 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 फट करेगा एकदम से। थोड़ा दूर दूर रख, दूर। हाँ। हाँ, फिर कंडे घूमे टैक्सी। जमा जल्दी, जल्दी जमा। हाँ भैया जी। ये एक बड़ो भी रख दा यार। भैया जी, बहुत मजा आएगा। बहुत जोर से फटेगा भैया जी। हाँ। हाँ, हाँ। एक और रख दे बड़ो। हाँ। ये। भैया जी, बस। ओ, चकरी कां भैया जी? वो भी रख दे। चकरी? चकरी कां है? क्या चकरी की ना रखी? एमें पड़ी होगी, देखो भैया जी। हाँ, ये है कि हाँ। दो ये चकरी रखूंगा। हाँ। कईं और? ये देख, ये लीला लीला बम, ये, हाँ, ये रख दो। नहीं, लड़ चले ना, ऐसा चलेगा, तर, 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 है नी? हाँ। हाँ, दो ये रख। रख, रख, रख। और कईं रखा यार? रॉकेट, रॉकेट। हाँ, रॉकेट। रॉकेट रख दा, नी? हाँ। सुई जैसे जाए, ये उल्टो रखा यार। हाँ, ये रखो, हाँ, ये। हाँ यार। ये रख दो, ये रख दो। हाँ। ये जाए सुई करके, है नी? हाँ। हाँ, हाँ, हाँ। और? सुतली बम? सुतली बम? एक रॉकेट और रख दा यार। हाँ, ये रख, ये रख दो, यूं, यूं। ए? यूं रख दो, यूं। हाँ, नहीं, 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 यूं रख दो। चलो, यूं रख दो, रहने दो। हाँ। अब लगाया हाथ में। हाँ। बहुत मजा आया यार। और? भाई, तब सारे फोड़ लांगा और रहने दो ई। अनार रख दे, अनार, अनार। हाँ, अनार रख दो, अनार। अनार रख दे, अनार बाद में चलाएगा यार। हाँ, बाद में रात में चलाएंगे, रात में, है नी? कि चला दे यार। रात में लगाएंगे, रात में यार भैया जी। दिन में अच्छे लगेगो? रात में चलाएंगे। हाँ। वो देख लूंगा, कईं रखने का होगा तो रख दूंगा। ई? ये तो एक से एक है, रहने दो, एक बहुत है बस। क्यों, और रख दा? एक बहुत है। एक ही बहुत है? हाँ, एक बहुत है। ये तो थोड़ा जमा सही साथ। हाँ। इनमें आग अच्छी लग जाएगी। तो कने कर दो इनको। हाँ। ये कर दो, ये जगह सफा कर, अच्छी जलेगा ये फट से। बराबर कर दो जगह, बराबर। जैसे चकरी घूमेगी नी? हाँ। भुनुन, भुनुन। चली, चकरी के मैं जला के एमें रख दूंगा नी? भेज मिलेगा मैं आगे में। तू लगाएगो? हाँ। तू लगाएगो दो चकरी में। हाँ, चल, तू आग लगा दी, मैं एमें रख दूंगा, हाँ, है नी? हाँ। हाँ, रुक जा। इनके में मारा क्यों नहीं थे, इनमें आग लग जाएगी। हाँ। हाँ। भैया, अपन रस्सी से आग लगाएंगे, रस्सी रखी है मेरा। हाँ, रस्सी में अपन ऐसे आग लगाएंगे। हाँ, हेड़ ले, एक हेड़ ले, एक। हाँ। हाँ। अब रखा अपन, जल्दी जाओ। हाँ, मैं रख के आऊँ। नहीं तो इनमें आग लग जाएगी, फिर कईं करांगा? हाँ। रात का ही फोड़ांगा। कई फोड़ांगा, जल्दी जाओ। मैं रख के आऊँ। ले, रुक जा, रुक जा। या रस्सी जला ले पहला तू। रुक जा। हाँ। ये रस्सी जला ले, रस्सी, रस्सी। ले, इनमें लगा, इनमें। एक लगाओ भाई, ए, पहले दो, एक। दो में, दो में। एक लगाओ पहले, रख दो, रख दो, रख दो, रख दो। ओ, ओ। ए, जिंगा लाला, बच गया, जिंगल। बच गया, बच गया, बच गया। ओ, जमा, जमा, जमा। फिर से जमा, फिर से जमा, ये आधा बच गया। फिर से जमा, फिर से चक्री घुमाएंगा। आ, तातो लग रे। आराम से, आराम से। फिर से जमा। अब हो गई। ये एक चक्री हो रहा है अपना। हाँ, लगा, जमा। देखो, इनके उन्हें कुछ कहते था नहीं। रुक जाओ भैया। रॉकेट का बहुत मजा आता है। सुई, फट गई उनसे, गो एकदम से। हाँ। ये सीधा जमा, सीधा, सीधा। हाँ। ये दूर दूर जमा, अभी खाली चक्री उन्हें कूद गई थी इनका गोल में से। हाँ। इन दूर दूर जमा। गोल चक्कर में से बाहर हिट गई थी। चल, चल, जमा, जमा, जमा। अभी अपना कन एक चक्री और है, कई? हाँ भैया जी। ये सब जलाएंगा। हाँ। और थोड़ा दूर दूर रख, अपनी चक्री जब कूद के उन्हें चल गई थी गोल में से। हाँ भैया जी। ये रॉकेट जलेगा अपना। सुई, फट। हाँ। जमा, जमा, जमा। दूर दूर जमा, दूर दूर, दूर। हाँ, दूर जमा, जमा। हाँ। तो चिड़ी बम। हाँ, हाँ। यो बच गो कई? बच गो यो भी। थारी की तो। रख, रख, रख। ये दूर रखा है हाथ को। बस यहीं रहने दो के? ये? वहीं रहने दो, बात सुधे कर, तू बात होगी। एक नहीं रख दो, ये ना कागज जैसे आग लगी, जो पकड़ लो वो। अरे आग नी पकड़ेगो। ये पकड़ ले वो। ये जो सफा कर, ये में चक्री घूमने से नहीं हुआ। थोड़ा ये पत्थर उखाड़ तो। बस, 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 बस। हाँ, सब जमा दिया? हाँ। अगल बगल देख ले, करके उचका है तो ये भी रख दांगा। तो उचक उचक के दूर दूर चल गया था, बम अपना कंसार। अबे इतने भैया जी, अपन तो यूते में आग लगा था, जाओ। ये में? हाँ। जा। ये जला। हाथ मत, हाँ, हाथ मत जला। यूं कर नीचे करो, थोड़ा नीचे कर लो। चल। हवा चल रही है अरे यार। हाँ, सर, माचिस तो रुक जा। जल नहीं रही, तू कई बम जला रुक जा, रुक जा। या कई? हाँ, हाँ, हाँ। रस्सी काम आ गई अपनी। अरे, नहीं जली। रखो, रखो, रखो। रुक जा। चक्री तो जली नहीं। चक्री फुस्सी थी अपनी दादा ने यार, दुकानदार ने। चल गई, चल गई, चल गई, चल गई, चल गई। ओ, ओ। अरे यार। भेज दो। रॉकेट में लगा दे आग, रॉकेट में, रॉकेट में। हाँ। वो तेरी की, नहीं देगा। अब फिर से जमा, फिर से जमा, फिर से जमा, डबल जमा, इनके सब पे जमा। अभी चक्री फुस्सी थी भेजी यार, अब, यार। अब अपन दूसरो कांड करा। नकली फटाको इतने तो आ। ये? फिर से जमा। अब बस अपन घास लेकर आ भेजी। नहीं, नहीं, नहीं। ले रख, रख, रख। जमा, जमा, जमा। हो। पण यार, म्हके एक बात समझ में नहीं आ री। कई असा जमा बात है असा। हो। अपना कन चक्री तो है ही नी, अपन काय से जलाएंगा यार अब इनके? भैया, ना रखो, ना अपन बड़वा लो। हाँ, वो लेको वाह यार, बारदार थार में तो बहुत दिमाग है रे। तुम वो लेको आ जाओ। हाँ यार, अनार ले। ऐसा रख, ऐसा अनार अपन यूं चला दांगा दायरे में। हाँ। ये सब फूटेगा, मजा आ जाएगा। रखो साइड से। दूर, दूर, दूर रख ये तुम जाओ, जल्दी लेको आओ ना, जाओ। लेके आऊं मैं? हाँ, जाओ। मैं आऊं लेके। बहुत मजा आ जाएगा ना। अब तो ये ना, आपसे पता था। अब तो नहीं, मैं अनार लेके आऊं। जल्दी लेके आओ। चक्री फुस्सी थी यार बा। हाँ, हाँ, हाँ। लगाओ आग। हाँ, हाँ, लगा, लगा। आ जा, आ जा, आ जा। हट जा, हट जा, हट जा। ओ, बच गया, बच गया, ओ, बच गया, बच गया। वो! यार, इत्ता बम बच गया, अब इनको कई करा? असो करा, अपन तो जला जला के इन्हें फेंका, फूट जाएगा। हाँ भैया जी। ले, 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 पहला तू या जला अगरबत्ती है। हाँ। हवा चल रही है अरे यार, ये थार से अगरबत्ती तो जल नहीं रही, तू कई बम जलाएगो रे। अरे तो रुक जा थोड़ा। अरे बारदार। अरे यार बैठ जा, बैठ जा। आड़ो कर लो, आड़ो। तू भाई दूर कर लो, फूट जाएगा। हाँ, बम लोग जो। भाई जल्दी कर लो यार। रुक जा, हटा। बस भाई, जब एक मार दो। एक मार दो। ला भैया जी, बम तो भरा था। ले। बस तीन बम ही, दो और दे दो। अरे! ओ, फुट गयो, फुट गयो। ओ! हमने वहां पर बम फेंक्यो। अब तो भैया जी। यो लो। ओ, अरे, क्यों? तूने म्हाका कन बम फेंक्यो? ओ, ले। तूने म्हाका कन बम फेंक्यो। रुक जा। यो रे। ओ सॉरी। भैया जी, म्हाका कन तो बम फुट गया बे। फुट गया, अब आएगा थारा मजा ना, ना। तूने म्हारा दर बम चले चला, ठीक है तो नहीं? देख। भैया जी, लग गई जोर से। देख। बोलो। कसी री। खत्म होगा धमाका नी बा। तो पन्नी में धर लूंगा। पन्नी में, भारी पन्नी है। पन्नी अरे सब, सब। बारदार कहीं का। मैं आज ही लेके आया बम। अब लूंगा मैं थारा मजा। तूने म्हारा दर बम जला के फेंक्यो थो नी? रुक नाना तू। भैया जी, डर लगे बम से मत। ले। एक और, एक और, एक और। भैया जी, मत फोड़ो, रहने दो बस। ओ, वाह। इन्हें का तारो कान्या? ज्यादा मत भाग रे। भैया जी, बस अबे। ओ। तमने म्हारा पे बम फेंका? तुम्हारे पन्नी लेके बम तो रुक, मां पन्नी दे, बम आयो दे। मां।